ሰኒ ምያም ሐይሳም ወሐይሳት መተንስየትና፣ እግል እለ ሳዐት እለ ዱሉይ ለሀለ አኽባር እግል ንቀድም እኩም። ምን ካልኣይት ሳምን ናይለ ሐልፈ ወርሕ ኖቨምበር፣ ምን ኢትዮጵያ እንደ ትበገሰ፣ ዲብ ድዋራት አቃሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ወግብለት ለትለ ወራር አንበጣ፣ እብ መዓወነት ሰብ ምህነት ሐርስ፣ እዳረት፣ ሸዐብ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ዲብ መደት ሐጫር ሐን መራቀበት ክምሰል አተ ውዛረት ሐርስ ዲበ አፍገረተ ናይ ወርሕ መጀለት ሸርሐት። ለምን ዮም 13 አስክ 16 ኖቨምበር፣ ዲብ እቅሊም ግብለት ሙዴርያት ጾሮና፣ ሰገነይቲ፣ ማይ ዓይኒ ወሰንዓፈ ለትረአ አንበጣ ናይ ዕጨይ፣ ምን ዮም 19 አስክ 22 ኖቨምበር፣ ዲብ እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ሙዴርያት ግንዳዕ፣ ባጽዕ ወፈሮ ለትረአ ህዬኒ ናይ ባዶብ ክምሰልቱ ለአከደት ውዛረት ሐርስ፣ ገብእ ለጸንሐ መዳሊት ትረአ ክምሰል ትበህለ፣ ዲብ አምዔላት ሑዳት እግል ልስረት ዶር ዐቢ ክምሰል ቀደመ አከደት። እብ አሳስለ ሐብሬ፣ እብ መዓወነት ውዛረት ሐርስ ወሰዳይት ማሽነሪ ለትሰርገለ ረሽ ደዋ 1500 ሄክታር ምን ባልዒን ክምሰል ነጋ ወእቶት ክምሰል ደሐነ ተአመረ። አዜማ ምን ገብእ፣ ፈርሀት ለምን ኢትዮጵያ ለመጽእ ወራር አንበጣ ሰበት ኢትገልጸጸት ለሐበረት ውሕደት መራቀበት ባልዒን ዐለይታይ ናይለ ውዛረት፣ ታየኖት እት ለገብእ እቱ ታብዑ ክምሰል ህለው አፍሀመት። ሐረስቶት ናይለ አንበጣ ለትረአ እቱ ድዋራት እብ ጀሀቶም፣ እበ ለትነስአት ምስዳር ሻፍገት እተዮም ምን ህንጡጡል እቱ ለዐለ ብቆት ክምሰል ነጃ እንደ ሐበረው፣ ለገብአት ፊራሮ ወዲበ መሻረከት፣ ወዲበ ሽቁል ለሻረከው አንፋር ሐመደው። ኤርትርያ ምነ አንበጣ እግል ልፍረ እተን ውጡያት ላተን ድወል ትገብእ ዲብ ህሌት፣ ግንራሪብ በሐር ቀያሕ ከረም እግል ልውለድ እቱ ለቀድር፣ ገሌ ክፋል ቀላቅሎታት ምውዳቅ ጸሓይ ህዬኒ ዲብ ሒን ሐጋይ ለፈረ እቱ ድዋራት ክምሰልቱ ልትአመር። ሓክም እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰፊር መሐመድ ስዒድ መንታይ፣ እት ጢዖ፣ ዕዲ ወበይሉል መሓብር ተዓውን ምጀልበት ዓሳ እተ ለወደዩ ህድግ፣ ወራታተን እግል አተረዶት ለገብአ አትናያት ወሰዳይት እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዖ እቡ ሊከ ቀደመ። እተ ሐልፈ ሰኖታት ርዝቅ በሐር እብ ዋጅብ ዲብ መንፈዐት ወጠን ወሸዐብ እግል ትውዐል እበ ዎሮት እንክር፣ እት ጀለቦት ዓሳ ለትፈረረው ሙዋጥኒን ዕዉት ከደማት እግል ለአውቁ ህዬኒ እበ ዎሮት፣ ሴድየቶም ላቶም ተእሂላት አው ለሰድዮም ተእሂላት ወኣላት ክድመት ክምሰል ተሀየበዮም ለሐበረ ሰፊር መሐመድ ስዒድ፣ መትደቃብ መሓብር ተዓውን ምጀልበት ዓሳ ነቲጀት ናይ እሊ ክምሰልቱ አብርሀ። በርናምጅ ሰሉፍ ኦሮት ምነ አሽቃላት ጀለቦት ዓሳ እግል ልትደቀብ ለአንበተ በርናምጅ ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ ለሰሉፍ ለደውር ሰበት ቱ፣ ዕዳዮም እት ወቅቱ እግል ልብለሶ አትፋቀደ። ሰፊር መሐመድ ስዒድ መንታይ ደንጎባ መጃል ርዝቅ በሐር እብ ዋጅብ እግል ልትሐንፈል ዐባይ በራምጃት ኢቱናም ክምሰል ህለው እንደ አብርሀ፣ እት ግንራሪብ በሐር ለገብአ አከቦት ዓሳ ይቡስ እበ ለትወቀለት እግል ልትከደም እቱ፣ ዕዛል ወመክዘን ለከምክም ብናእ እግል ልትሸቄ በርናምጅ ክምሰል ሀለ ሐበረ። ዲብ ፈርዕ ውዛረት ርዝቅ ዓሳ መስኡል ሰልፍየት ወተዓውን ሻብ እብራሂም ሳልሕ እብ ጀሀቱ፣ እተ አቅሊም 17 መሓብር ምጀልበት ዓሳ ዐባይ ወጀለቦት ወዚፍ ለልትበሀል ዓሳታት ነኣይሽ 15 መሓብር፣ እተ ክምሰልሁመ እት ግፈት ወወዚፍ ለልትበሀል ነኣይሽ ዓሳ ለከድሞ 15 መሓብር ክምሰል ህለው ተአመረ። ሸዐብ ምን ቅሩብ አሳስያይ ከደማት እግል ልርከብ፣ እት ከምከሞት ቀወሺ እንደ ረከዝከ ክድመት ክምሰል ለአትሐዜ፣ ሙዲር ሙዴርየት ሀበሮ ሰይድ ፍትዊ ገብረመስቀል አትፋቀደ። እት ዮም 5 ዲሰምበር፣ እት ሽብህ መዲነት ዐሪታይ፣ ምስል እዳርዪን ወካይል ፍርዓት ውዛራት ወብዕዳም መአሰሳት እተ ለገብአ ህድግ፣ ሰይድ ፍትዊ፣ ለብናቱ መካስብ እንደ ሐፈዝነ፣ ለነቅሰት እግል ነአትምም፣ እብ መሻረከት ውቅል ከዲም ክምሰል ለአትሐዜ እንደ ሸርሐ፣ መትከምካም ደገጊት እተ ክምሰልሁመ ዕምሮም ስነት ድራሰት ለተመ አጀኒት እት ዐግሎ ተዕሊም እግል ልሻርኮ አህምየት ዐባይ እግል ትትሀየብ ክምሰል ለአትሐዜ አፍሀመ። ከደማት ዓፍየት እት ኩሉ እግል ልብጸሕ ለትረይም አካናት ለሀለ ደገጊት እብ ሐካይም ከደማት ክምሰል ረክቦ ገብእ ክም ሀለ ለሸርሐ አሰይድ ፍትዊ፣ ዲብ ናይ ድራሰት አፍሱል ለሀለ መጋድዕ እግል ልርታዕ፣ እት ሀበሮ ጸዕዳ፣ መዝረት፣ አፍዓዩን፣ ቃርዕ ዖበል ወፍልፍለ እብ መዓያ ለትሸቀው ሱቅ አፍሱል ለዐለ መጋድዕት ክምሰል አርሃ ሸርሐ። እተ እጅትማዕ ሕፍዘት ማይ ወትርበት እግል ልትከደም እቱ፣ እተ ሐርስ ለአትሐውን ለጸንሐ ቴለል ጠቢዐት እግል ልትሀወን፣ እብ ኬወ እግል ልትከደም ክምሰልሁመ፣ እት አስነዮት ወሽቅየት አግቡይ ጅህድ እግል ልግበእ መትፋቀዲ ትቀደመ። እት ደንጎባ፣ መሻረከት እተ አስነዮት ጽርግያ ከረን ሀበሮ፣ ሰዳይት ማሽነሪ እግል ትግባእ፣ መሻክል አምቡላንስ ሐል እግል ልርከብ፣ መሕገዝ ማይ ሲቶ ለበን ደገጊት መትሐሳር እግል ልትሀየበን፣ እብ ውሒዝ ለከርባ መሽሩዕ ቪዛ እግል ልስነ፣ መሻክል እትሳላት እብ ዓመት፣ ጀዋል ህዬ እብ ፍንቱይ ሐል እግል ልግባእ እግሉ ለልብል አራእ ወፊና ቀደመው። እት ሙዴርየት ማይ ዓይኒ መሻረከት እት በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባዪ እግል ልትወቀል ለገብአ ጅህድ እግል ልተረድ፣ እት ሰነት ድራሰት 2018 ወ2019 ለገብአ አሽቃል እት ዮም 6 ዲሰምበር ቀየመ። መስኡል በርናምጅ አብደዮት ቅዌት እተ ሙዴርየት አሰይድ ሳልሕ ሙሳ እተ ለአቅረበዩ ሸርሕ፣ እትለ ሰነት እለ እት 18 ንቃጥ ምነ ለአሰጀለው ለስሳ ወሰዕ ምን ምእት ድራሰቶም እብ ዋጅብ ክምሰል ታብዐው ሐበረ። ለእብ ሰበብ አትካራም ድራሰት ክልኤ ንቃጥ ዋጅብ አሽቃላተን እግል ልውደያ ክምሰል ኢቀድረያ ለሸርሐ አሰይድ ሳልሕ፣ መናበረት ስብክ ወስግም እተ ክምሰልሁመ እብ ዋጅብ ኢመታብዐት ወድህር ፈሀም ምነ አግደ አስባብ ክምሰል ዐለው አፍሀመ። መመቅርሐይ ሽቁል ሙዴርየት ማይ ዓይን አሰይድ ተክለ መሓሪ እብ ጀሀቱ፣ እተ ሙዴርየት በራምጅ ምህሮ ዐባዪ እግል ዐባዪ ለዋጅብ ፍገሪት እግል ልትረከብ እቱ፣ ለከሶም ጀሃት እብ ዓመት፣ እዳርዪን ህዬ እብ ፍንቲት ለኢደርሰው ሙዋጥኒን እንዴ አሌለው እግል ለአቅሩቦም ትወሳ። በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባዪ እት ሙዴርየት ማይ ዓይን እተ ለመጽእ ሰነት ሐምስ ሐዳይስ ንቃጥ እንዴ ወሰከ፣ እብ ዓመት እት 23 ንቃጥ እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ ለረከብናሁ ሐብሬ ለአሽር። እት ሙዴርየት ባጽዕ እት ረአስ አዋልድ አንሳት ናይ ዓፍየት፣ ዐቅል ወመሻክል እጅትማዕየት ለሰብብ ዴራይ ላቱ ለመድ እግል ልትከረዕ ፈሀም ወዶር ሙጅተማዕ እብ ዓመት፣ ዓይላት፣ ሜርሐት ድያናት፣ መአሰሳት ሕኩመት ህዬ እብ ፍንቱይ ዶሮም እግል ለዓቡ ለለአትፋቅድ ህድግ ገብአ። ምን መደት ረያም ለጸንሐ ለመድ ቀየሮቱ ወቅት ነስእ ለቤለ መስኡል ከደማት እጅትማዕየት ሙዴርየት ባጽዕ አሰይድ መሐመድ ዐሊ ሳልሕ፣ እት አደቀቦት ፈሀም ለረከዘ ተእሂል እብ መትነዛም እግል ልትከደም እቱ ክምሰል ወጅብ ሸርሐ። ክርዐት ክሽቦ ወህዳይ ስነት አዳም ኢበጽሐየ አዋልድ አንሳት፣ ምን ዐቢ ክድመት ሕበር ለለአትሐዝዩ ለመድ ዴራይ ክምቱ ለሐበረት መስኡለት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤርትርየ እተ ሙዴርየት ሰይዳ ለምለም ሀብተአብ፣ ዋልዴን እት ዕምር ብሉቅ ክምሰል በጽሐየ አዋልዶም እብ ሰበት ገሮብ ወሊድ ወእሉ ለከስስ ቀድያት እግል ልህደጎ ትፋኔት። ናይ ደንጎባ ከበር። ፖሊስ እቅሊም ጋሽ በርካ እት ባርንቱ እግል ደረሰ ምግባይት ወካልኣይት ደረጀት እተ ክምሰልሁመ ሰብ መአሰሳት ወሸቃለ ሃይበት ከደማት ዲብ ዳፍዖት ጀራይም ለረከዘ መሓደራት ሀበ። ለዲብ ወቀሎት ፈሀም ለረከዘ መሓደራት ጀራይም እንዴ ኢጀሬ እግል ልግባእ ለቡ መትደጋግ፣ እግል ራቀቦት ለዛህረት እግል ልትነሰእ ለቡ ምስዳራት እተ ክምሰልሁመ ዲብ አዳም ወማል ለጀረ ክሳር እግል ትቅለል ለደርስ ዐለ። ዲብ ፖሊስ እቅሊም ጋሽ በርካ መስኡል ዳፍዖት ጀራይም ሌተናል ኮሎኔል ሀብተጽዮን ጸሃዬ፣ ዳፍዖት ጀራይም እግል ፖሊስ ሌጠ ለተርፍ ዳይ ሰበት ኢኮን፣ ፈዛዐት ሙጅተማዕ ወመሻረከቱ እግል ተዕቤ ምህም ክምሰልቱ አብረሀ። ሙሽተርከት እብ ጀሀቶም ዐቦት ፈሀም ወፈዛዐት አሳስ ሰበትቱ፣ እብ ፖሊስ ወብዕዳም ጀሃት ለገብእ ዲብ ቃኑን ለረከዘ ሙሓደራት እግል ለአተላሌ ትፋነው። ሐይሳም ወሐይሳት መተንስየትና አክባር እትለ ታምም ሀላ።